Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 10, verse 9 to 11 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwin rọye 10, awọ rọye 9 rhi te 11. Owọ 9. Ovwan ghwa oro-o, eyẹ idọlọ efuanfo-on, eyẹ emu ọfa vwẹ evun rẹ ekpo-o. Owọ 10. Ovwan ghwa ekpo vwẹ oyan na-a, eyẹ ewun ivẹ-ẹ. Ovwan ghwa isabato-o, ovwan ghwa ọkpọ-ọ, kidie ohwo rọ wian owian, o vwo osa rẹ owian rọye. Owọ 11. Korho korho rẹ ovwan teri, eyẹ orere, ovwan guọnọ ohwo ro fori vwọ, etiyin kọye ovwan dia bẹsiẹ rẹ ovwan vwo no. Vwẹ kobiruo.